¿Kinin tietok de tiwetsik? Tiwetsik. De que se cayó. Axkan niyetok okachi miak kuali. Kema, kema. ¿Ken motowa me torcí? Timonekuilo. Onimonekuilo. Ihkon. No, momay, momay. Kema, noma. Kema, inon. Mas. A ver, Telis, ¿ton opanok ipan monemilis achto tonalmeh? Amo teyi, nehua keh ipa nitekiti, nioh nochan, niwitsa, ihkon. Simi niyolpaki nin metsti, nin tapowal, simi nikuelita. Ihkon. Miak ilwit, miak ilwit, miak kualtsin, se kitalia kualtsin kowit, se kitalilia miak kualtsin. Neh simi nikuelita ma xoxota, ma onka san ten amo, ma takualnexti, adornos. ¿Kanin otiktal mokuautsin, ipan mochan, Telis? Niktalitiok nikan nochan Zabaleta, wan se kowit tikuikatih noaltepet, se kowit masahwi, para tiktaliskeh ompa nochan. Kampa noaltepet amo keh nikan. Ompa amo tikchiwah weyi takualis, amo tikchiwah ilwit, amo tikchiwah miak san ten amo, tatsotson, amo, amo, amo. Ompa se yuwi tiopan. Se yuwi tiopan, se momachotia. Wan kan ohon se kochi kualkan, keh eskia okse tonal kemeh sa. Ihkon. San pano nikan, Telis, ipan Nikan simi taman. Simi weyi, simi weyi ilwitih nikan. Ihkon, ihkon. Kema, pero nochi, nochi kualtsin. Nin timasewaliknimeh nochin tikpiah tataman tonemilis. Ihkon. ¿Ton kichiwaya mokoltsin, Telis, moabuelita? Amo teyi. Amo teyi. Amo. Yehua sayoh kitekaya Niño Dios. ¿San non? San non. Tehuan timapehkeh, noman kichiwaya ponche. Mas san nehua nikpiaya mas san se 6, 7 xiwit. Ihkuak nehua nikelnamiki, achto wehkau amo. Tehuan amo tikmatoyah, amo tikmatiah de nin ilwit de axkan. Kema, tehuan katka se tonal kemeh oksiki tonalmeh, amo teyi, amo tilwitiah keh axkan. Axkan keh tiwehweyin ya, titekitih, tikchiwah ya se takualtsin, tikchihchiwah ponche wan san timonohnotsah, pero amo simi, amo simi weyi. Tehuan sa. Ihkon, kema. Telis, ¿ton tonal tiyas? Nias nin 24. San. San 24, 25, sepa niwitsa. Bueno, ¿wiki tiyas o amo? Amo. ¿San ome tonalmeh, Telis? Kema, amo nechmakah mas. Wan sepa nias 27. ¿Keye? Onka se ilwit de se notia, monamiktiti. Kichiwati, niilwititi. Ome mahtakti wan sempoal xiwmeh de monamiktiti. Bodas. Kilia 50 años. 50. A ver, owihki, Telis. Ika masewaltlahtoli 50. Ome sempoal. Ome sempoal. Wan mahtakti. Wan mahtakti, kema, xiwitl. Ihkon, ihkon. Itech motia omonamiktikeh. Monamik Inahuatzinco. Ihkon. No, nikniw de nopá. Ikniw. Isiwaikniw. Kenin itokatsin, Telis? Josefina. Josefina. Ihkon. Wan tiaskeh se tipitsin sa, yehwan kineltokah okse taman taneltokalis, yehwan amo católicos. Cristiano. Ihkon. Cristiano. Ihkon. Tehwan tikiliah evangelios. Ihkon. Kema. Los evangélicos. Ihkon. Ompa kichiwatih nin ilwit, yehwan kichiwah simi taman. Kema, Telis. Sayo se yuwi se takwati. Wan se kitemaka tensa mowistilis, regalo. Wan ya. Telis, ihkon yetok se tiopan, se evangelio tiopan? Kema, kema. Itech noaltepet no. San se? Etok se ome, ome, ome tiopan de evangelios. Kexki xiwitl, kanachi xiwitl kipian, Telis? Desde de non tiopameh se kipias ma san... Nehwa nikpiaya ompaka win de 8 xiwit. 8 años mochiwak se. Wan yehwan owalakeh ompa, Telis? Ihkon. Ajá. Wan se, okse. Okse. Desde nehwa nikelnamiki, ipa etok. Wehkaw, simi wehkaw. Wan kox tikmati, Telis, keye owalakeh ompa ipan no... Amo nihmati akoni kimoyawak nohon, ken tikihtoskeh, nohon tahtol, nohon tahtol, nohon tanemilil, amo tihmatih, pero axkan simi miakeh yan tokniwan mokeptokeh evangelios. Telis, kox moita evangelios tlen kipian tomin? Kema. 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 Kanin, Telis, kanin tikwali tikitas tlen yehwan kipian tomin? Tech nintaken, tech ninchan, tech kipiah teposmeh, kwahkwali teposmeh. Kipiah, ken nimitsilis, tensa talmeh. Kipiah san tenamo, ken nimitsilis, kipiah kanin tomin. Mota ke simi kipiah, kanah yuweh, kipiah para kichiwah tensa, kipiah san tenamo mowistilis. Momasewalikniwan. Ihkon. Kenin kitan tlen evangelios chantin okachi miak kwali ke amo nanmehwantin? Tlen yehwan kipian okachi weyi teposmeh wan kwali chantin. Ye miak tokniwan kihtowah ke, kihtowah. Amo tihmatih. Ompa noaltepet, nomasewalikniwan amo kinyekitah evangelios. Amo, amo kwali kitah. Miak kihtowah ke sayo takahkayawah, ke mitsichtekiliah tomin. Wan amo, mitsiliah san tenamo tahtol de amo melan. Tehwan ihkon tikitah. Kema. Wan nehwa no nikakiani san tenamo tahtol, wan amo rayo, wan amo melan. Amo, wan se kinemilia, se kaki wan se kinemilia, wan amo melan. Mitsiliah, amo keman timikis, amo keman tensa mitsahsis, wan amo melan. Nochin timikiskeh, nochin. Pues kema, nochin, nochin titamiske. Kema telis. Pero tehuan tikita ke ompa onkak se tomasewaliknin, kitoka itia pastor. Kipia miak ashto de nesiskia non tiopan, amo kipiaya nichan, katka simi tsikitsin. Amo yon weyi, yon tsikitsin. Wan mokepak pastor. Ashkan kipia eyi kalme weweyin, kipia teposme, kipia, kin sekihtowa, kipia ome kampa tanamaka, ome tiendas. Kampa, kema. Wan sekita, wan sekihtowa kinin, kan kisak nochi non tomin. Wan ompa tehuan tihmati, notia kihtowa, ke ompa mitstahtaniliah tomin. Tikpias o amo tikpias, kipia de tiktemakas Tomin. Tomin. Ándele, ajá. Ihkon. Wan tehuan tikita ke nojon amo kualtsin. No, pues no telis. Tehuan amo tihmati, pero kema, sikin wewentsitsin, kokoshkatsitsin, wan kipia de kitemakaske tomin. Wan motia. Ihkon. Kosh yewatl paki ompa? Kema. Ika inon tlaneltokilis? Kema. Kema, yehua ashto, kini nimitsilis, simi ninemilis katka simi amo kualtsin yaya. Nitakaw simi tawanaya. Ihkon wan de se tokniw masewalikniw kiyolewak wan kili ma yuwi tiopan. Wan yehua kihtowaya ke amo, ke amo, wan kiliaya, wan kiliaya, wan kiliaya, wan yahki. Wan yehua ompa kihtowa, yehua kihtowa, amo nihmati, ke momachili simi kualtsin. Ke ompa kasik, niyolo sewi, nitanemilil mopatak simi, simi. Mopatlak simi ke? Simi miak ninemilis. Kema telis. Kualtsin, ninemilis katka simi, simi owi, simi owi. Kihyowi se tipitsin, se tipitsin kema. Wan kuando ompa kalaik, senkis yahki, ninemilis mopatak simi kuali. Amo kuali. Amo, amo tei, no, nitakaw, notio amo tawana. Kuali telis. Amo tawana, amo. Tawanaya? Kema. Ah, kuali. Simi, simi miak. In tlayewatl otlan tlanahualistli. Kema. Wan kimagaya. Tonki, tonki, no. La golpeaba. Magaya? Kimagaya. Amo. Kema, wan ashkan amo. Nehua nikihtowa sha sikin tokniwan kema tapalewia. Sikin amo. Sikin amo. Sikin sayo, neh nikihtowa, mitskahkayawa wan mitstashtekia. Pero bueno, nehua niknemilia ke nochin kipia de timoishkopaitaske, wan nochin tikpia tataman tonemilis. Telis tasohkamatik miak. Amo teyi.